Khristan nung temeim amangba purtem, nenok ajak dangi ano maneni, ni aser Crossway Mission pur ajanga, iba tuba anepdang tajung salem abener. Amanger nenok ajak Tsüngremer taochi kübok anema aser junga lir. Tanü tashi onoka nenoki sarasadem nung yariba ajanga tanü tashi tajungtiba nung lidaki, Tsüngremi ano asenok nem maneni pa o ka angatsü aser jembitsü asoshi, asenok nem maongka tajung bener arutsü nung Tsüngrem tenüng maneni sanga, tanü Tsüngrem o ka ajanga asenok ajak temoatsü ngudisi ta iba Tsüngrem o asenok den ayongzükner. Asenoki laishiba nungji, Galatia tapu 4, tokong 4 nungji, yamai shia angutsü, Galatians chapter 4, verse 4. Saka kodang tapensaba mapangji aru, tetsür ka agi asoba, aser ozüng kübok asüba, oda Tsüngremi pei chir yok ta asenoki Galatia tapu 4, aser tokong 4 nungji, kanga dang asenoki teti jangja meteta züngshia aliba tapu ka, tokong ka asenoki shia angutsü. Aser iba nung shiniba ya, kechi asenok dak metetdaktsüner ta asür bangla, Tsüngremi pa mapang tetemsü nung pa chir alimai yokba, asenok meimchir asoshi yokba asenoki Tsüngrem o nungji kanga dang jangja shia angur. Ibaba Yisu Khrista alimai yokba indang asenok dak ashiba lir. Aser ibaba ya odang yokba masü, saka asenok ajaki metet, asen menen lai kümer lia, timla kecha makai lia, asenok dak, asenok nem pa taochi aser pa temeimji ano maneni sa lir ni ta metetdaktsütsü asoshi asenok daki ibaba yokba, aser Tsüngremi pa ano temeimji tali asenok nem jangja metetdaktsünüba yong asenoki yokba lir. Aser iba nisungbaji aikati yimla chuba ka ama paji iba alima ajak yimsü asütsü asoshi arutsü ta liasü. Ajisaka asenoki meimchirtemi bilemba dang nungi kenagi dang balaka kümer. Idaki Philippi tapu 2, tokong 5 nungjagi 8 tashi züngmunga alu nung asenoki metettsü. Philippians chapter 2, verses 5 to 8. Anungji yamai shia angutsü. Anungji Khrista Yisu dak koba mulungsentsü liasü, aji nenok daka liang. Idaki tokong 5 nung ashibaji, Khrista dak koba mulungsentsü liasü ibabaji nenok daka liang ta asenok dak kanga dang jangja shia angur. Aser tokong 6 nungji yamai shia angutsü, pa Tsüngrem mesükba nung liaka, Tsüngrem den sako alibaji sota ayutsü tim ta mezüngshi. Saka pai pei sasa tazüngla kümer, alar ama küma nisung ama aküm. Aser sorubangru nung nisung ama kümer, pai pei sasa ajem alu küma, tasütsü oda kangki nung asütsüsa tashi anga aküm. Tamasa ashiba ama Tsüngrem taochi ano maneni metetdaktsütsü, Tsüngrem temeim ano maneni metetdaktsütsüba asoshi, Tsüngrem aser nisung ano tali maneni longjemtsü asoshi, Yisu Khrista asenok daki yokbaji asenoki Tsüngrem otem nungji aroka shisadang nung metettsü. Aser idaki Tsüngrem o nung ashibaji, pa dak aliba mulungsentsü asenok daka liang. Kechiba asür bangla, nisungtemi yimla, paji chuba ka ama alima ajak yimsü asütsüba. Aser tanü tashi Israel nungertemi, Jews temi amangbabaji, Yisuji kenü alimai arudangji, pa chuba ka mesüka arutsü ta parnoki tanü tashi iba tamangba nungji yua lir. Ajisaka ibabaji kenagi pa balaka kümer. Ajemalua, nisunger sorubangru nung, tebui kechi ashi, ibabaji pa kangki nung metatsü atena, pai tashi anga, nisung mesükba nung pai chuba menden pa koba yangji jangratema, tebu den liasü ibabaji toktsür, alimai pa alur, nashi kika nung soa, nisunger süba liba aser nisunger jakla lir nung pa yamaji lia intet. Khrista nung temeim amangba purtem, asenok dak tanü ni Tsüngrem o tatsüka ayongzüknübaji ibaba ya lir. Khrista asoba benjongmung asenoki kanga dang jangratema temoatsü nema nung tanü tashi, na sor tanü tashi lia arudang, tajungtiba nung renemshia, abensoshi tajungtiba sobur, na merak meju tajungtiba sür, mesüra bangla shi angu tajungtiba den chinger na tanü tashi munga arudaki. Ajisaka na temulung nung iba terenemshibaji lir mali. Mesüra bangla na alishi nung terenemshiba amaji nai kene danga Khrista asoba tenüng nung ta sür ne temulung nung terenemshiba lir mali. Tokong 5 nung ashibaji, aji nenok daka liang ta asenok dak kanga dang jangja shia angur. Anungji Khrista nung temeim amangba purtem, asenoki arung kima yimdong nung decoration inoka, mesüra bangla na abensoshi tajungtiba sobua, chiyungtsü tajungtiba achibaji, ibaji dang masü. Saka Khrista asoba nüngtem nung ta sür asenokia temulungji temeraktiba nung asenoki Khrista asoshi, pa asen mulungjangi arung, asenok den, pa asoshi asenok mulungjang nung talidak lir ta asübaji asenoki ken nung angashibaji dang masü. Saka ibabaji mapa küma asenoki chichiba nung benshiyonga otettsü merangdi. Aji sür bangla asenoki chichiba Khrista agizüker aser Khrista asoba benjongmungji asenoki chichiba amunger ka asütsü. Ajisaka Khrista asoba nüngtem nung ta sür tanü asenok tensa kanga mejungi dang akümer. Gari accident timba aser, chiajem züktep tsüngtep timba aser, asaprang balalula timba aser, item ajakji kechiba ta sür bangla Khrista asoba nüngtem atemer ibabaji inyakdang item ajakji ataloker. Ajisaka chichiba Khristan tetimbo ibaba nungji masü. Saka sarasadema Khrista asoshi temulung nungji merük merüka Khrista asoshi ano tali terenemshiba nung alir ta lir. Anungji tiyazü telempet tamanger Khrista kaji asenoki mesüli. Saka Khrista chichibaji asenoki pa asoshiji temulung nungji terenemshiba lia asenoki paji agizükdi ni ta iba lai tokong o den Tsüngrem o agi asenok den ayongzüker. Tsüngrem o agi asenok ajak ano maneni moajang. Amen.